بسم الله الرحمن الرحيم. Azul ɣif-un imannayen timannayin nna ittannayen tabadut tamaziɣt. Merḥba yes-wen, la tellam jaj Lmeɣrib, la tellam berra Lmeɣrib. Yes-wen nterḥab lbernamaj-nnun Tifawt n Wulawen. Lmewḍuɛ n wass-ad, in ca Allah, lmewḍuɛ nna ɣ illa ya l'ahamiyya imeqquren, netta i d-iyan ṭalab lɛilm, assuter n tussna. Wa i d-iyan lmewḍuɛ-nneɣ, in ca Allah, ass-a. A nsiwel xef lmewḍuɛ-ad, walakin ḍart ɣa nannay, in ca Allah, lfaqarat lḥelqa-yad, ɛad xed, in ca Allah, a nsiwel dig-s. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Kullu nna iqran, ha-t-in da ittisin Mawlana subḥanahu wa taɛala. Matta ccreɛ nna innan a itx? Nekkintin. A c-ihdu Rebbi. Tarbat ad txak nna tqim, id nekkenti nna gessnem i tcem. طلب العلم iga فريضة على كل مسلم ومسلمة. Ma inna Sidi Rebbi xef ṭalab lɛilm? Merḥba yes-wen aytma d yessetma i lmewḍuɛ n wass-a, niwi-t-id xef ṭalab lɛilm, a netter tussna, a nqelleb xef lumur nna ɣ-itthezzan i tudert-nneɣ, thezzan-aɣ i ddin-nneɣ. Da nettissin bi anna Rebbi subḥanahu wa taɛala lli d-inezzel Lqur'an Lkarim xef Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, amezwaru kul nna d-iddan zi Mawlana zeg wawal-ns, xef wul n Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yiwi-t-id xef ṭalab lɛilm, yiwi-t-id xef ussuter n tussna, lli inna Mawlana subḥanahu wa taɛala: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Lkalimat llayt-ad kulci da ddurent xef lɛilm, da ddurent xef ṭalab lɛilm, da ddurent xef lqraya. Ad aɣ-d-isbayen Mawlana subḥanahu wa taɛala bi anna ddin-nneɣ huwa ddin n lɛilm, ddin n tussna. Ur ɣur-x illi awd yan ccan, ur ɣur-x telli awd yat tizi mec ur neqra. Ṭalab lɛilm, lferḍ ayd iya. Ayda taɣ-t niwi lmewḍuɛ-ad, a nissin bi anna ha-t-in ddin-nneɣ ddin n lɛilm, ddin n tussna. La d-nawi ma tya tmazirt-nneɣ i ṭalab lɛilm, matta lmejhudat nna ittuyan ḥma-k ad teddu tmazirt ɣer dat i ṭalab lɛilm. Rray a nissin matta lihtimam nna ixeṣṣa a nec i ṭalab lɛilm, ḥma-k ad nzayd ɣer dat, matta lumur nna aɣ-d-yiwi Rebbi subḥanahu wa taɛala i Lqur'an Lkarim, d Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i ssunnat-ns, nna aɣ-ittbayan bi anna ha tussna yan tizi nna ixeṣṣa ad ur tt-nzerri, zeg us n tiyuru ar nemmet, labudda ad nettabeɛ lɛilm, labudda ad nzayd ɣer dat. S mit nzayd ɣer dat? S tussna. Ad nɛayd, in ca Llahu taɛala, ɣur-un, walakin ixkun ad traɛam lmeched-ad ttemtili, nɛayd, in ca Llahu taɛala, a ncemmel awal-nneɣ. Ini, is tesɣit ladawat i terbat? Matta ladawat nna xef da tessawaled? Ladawat i terbat n tɣuri. Max, zeɛma bessalamat n waddi-x teqqra awd aseggas-x? Yah. Ihi, tarbat tella ɣur-s ccahada-ns. Yah. Baraka. Tessen ad tulu isem-ns, teɣr-t, mayd yad tra? Matta ccreɛ nna innan aytx? Ha nekkintin. Ha-t-in nekkni ur ndawem i terbat. Adj tarbat ad teɣr. Ha-t talbat ur as akk yuf xes taddart-nsen. Adj tarbat i tama n mma, ad as-tessejma ad tessnwa, ad tessnwa seksu, tessnwa ṭṭajin, tisin awd ixittan n taddart. Adj tarbat ad teqrar di ad ur tessni uḍḥaḥ idwel n taddart. Ur nna tiwin ad aɣ-teddi lal. Ac ihdu Rebbi, adj tarbat ad teqra. Ha-t-in lɛilm la iẓil, tella deg-s lfayt, is as-ndawem nekkni? Ur as-idum walaynni ata lam yat ttini ɣab da. Mec d-yiwi Rebbi tul, imiq ur tessin ca. Ha-t-in ur as-tdum d la nekkin la cemmintin. Ikwan meɛna mani akk tella talbat mec ur tessin i ccɣel n taddart. Ac ihdu Rebbi, yig lḥsab-nnes g ladawat. Ha-t nniɣ-am talbat ur tenna ad teddu ɣer ca. Da txak tenna ad teqqim. Id nekkintin ay issnen mid cem? Ac ihdu Rebbi. Adj tarbat ad teqra. Hati nekkin mrid ufiɣ ma yi-isseqran, ur ttiliɣ amcittex, rix illa tili cal lḥajt, rix ad tili cal lfayt. Mid acu ɣa iniɣ? Ixṣṣa ad tili lfayt i uqerru-ns, d ayt uxxam-ns, d tmazirt-ns, s lɛilm. Hati lɛilm ur illi ma t-yufn. Yal lmeched ttemtili, ur illi lḥaqiqa walaynni yuwi-d yal lmeɛna, yuwi-d yal lfikra muhimma. Matta lfikra-yad? Nniqac nna illan inger uryaz d tmeṭṭuṭ-ns, yuqeɛ xef illi-tsen nna itteqran. Tameṭṭuṭ tenna-as i uryaz, xeṣṣa-c ad as-tesɣed leknanc, tesɣed-as stiliwat i terbat-ic, ḥma akka tzayd ad teqra. Bba-s inna-yas, baraka leqraya n terbat. Teqra cwi, iwa baraka, ad teqqim i taddart, ad tɛellem ad tegg, ad tɛellem ad tessnu, ḥma akka tejjujid i yiwel. Aya d yal nniqac yella i lmujtamaɛ-nnex. Aya d yal lfikra tella ɣur-x tul, tella ɣur-x i lmujtamaɛ, bi annahu tarbat ur ixeṣṣa ad teqra, ur ixeṣṣa ad t-nṣifḍ ɣer yan wansa ḍnin ad tettbeɛ ddirasa-ns. Max? Laḥeqqac tameṭṭuṭ da tettɛayan yiwel, da tettɛayan lkuzina, ad teddu ad tessird. D uya d yal lxaṭa axatar, ur ixeṣṣa ad is-neddu, ixeṣṣa ad t-nṣeḥḥaḥ. Amunna iteddu memmi-tnex lɛil ad iddu ɣer lmedrasa, ayd ixeṣṣa ad nṣifḍ tarbat awd nettat ad teddu ɣer lmedrasa. Amunna itɛellam lɛil i lmedrasa, as ɣa tɛellem terbat i lmedrasa. Mec nɛayd ɣer ttarix-nnex n lislam, mec nɛayd ɣer lajdud-nnex imezwura, nna nettafa bi anna tiwtmin, bi anna lislam llant yis n twtmin nna mi ica Rebbi lɛezz, nna mi ica Rebbi yan tussna taxatart, la i ddin wala i lumur ḍnin. Ad d-awiɣ yits lamtila, ḥma ak-nsbayn bi annaha tameṭṭuṭ ixeṣṣa ad teqra, ixeṣṣa ad tissin inger-as d Mulana subḥanahu wa taɛala, tissin awd lumur tiyaḍ. Ɛaica raḍiya Llahu ɛanha, tameṭṭuṭ n Sidna Rasul Llah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ar ɣif-s ttinin midden bi annahu tekka-tt tya yan lɛalimt taxatart. Yiwi-d Ibnu Ɛebd Lberr i lctab-ns Listiɛab, أن عطاء بن رباح يقول عن السيدة عائشة رضي الله عنها: كانت عائشة أفقه الناس وأعلم الناس وأحسن الناس رأيا. Mayd inna Ɛaṭa bnu Rabaḥ i lḥeqq n Ɛica raḍiya Llahu ɛanha, ha-t-in tekka ɣur-s yan ṛṛay axatar, yan ccan axatar i lɛilm. Ar ɣur-s teddun imeddukkal n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad asen-tenɛet lfiqh, tenɛet-asen lɛilm. Ar ɣur-s lemmden ṣṣaḥaba riḍwanu Llahi ɛalayhim, ar tetter tussna zi Ɛica raḍiya Llahu ɛanha. Mayd ax-isbayan uya? Bi anna tameṭṭuṭ ha-t-in am nettat am uryaz i lɛilm, i tussna, ur illi wan iya lɛil ad iddu ad iqra, tan tya tameṭṭuṭ ur teddu ad teqra, wad lxaṭa ayd iya. Yan lmital wayaḍ, illi-s n ttabiɛi ljalil Saɛid bn Lmusayyib. Tekka ɣur-s yan illi-s, ittr-as-tt yan uselmed n Saɛid bn Lmusayyib, yeɛni ɣur-s itteqra, yira ad yawel illi-s n ccix-ns, n unna t-itɛellamen, ica-s-tt. Nta yiwi-d ṭṭalib-nna tameṭṭut-ns ɣer taddart-ns, inna-s: Iwa hat-in ddix ad ddux ad qrax, ad ddux ɣer bba-m ad qrax. Mayd as-tenna illi-s n Saɛid bn Lmusayyib? Tenna-s: Qqim, ad ac-ssenɛatx lɛilm n Saɛid. Lɛilm n Saɛid bn Lmusayyib hat-in illa ɣur-i. Qqim ad ac-t-qrax i taddart. Da isbayan uya-d bi anna imezwura-nnex ar ttakan yan lefḍel, yan ccan axatar i lɛilm, i tussna, la iya ddakar, la iya lunta, la iya lɛil, la iya tarbat, ar tteqran, ar sselmaden, ccan lḥeqq i tussna, alli ax-d-ican lɛulama ixatar. Lḥemdulillah, tamazirt-nnex tecca lḥeqq awd i tarbat ad teqra. Ddula tya yits lumur teḥfiziya, ḥma-k ad qrant tcirratin, la i temdinin wala i berra. Tya ddula ad tseɣ leknanec fabur i icirran nna tqranin, ḥma-k ad ddun ad qran. Tefreḍ ddula anna kull lɛil, kull tarbat, labudda ad ikcem lmdrasa, ad iddu ɣer lmdrasa, ad iɛellem. Aya kull da x-ittbayan bi anna han tussna yan tizi taxatart, nna ixeṣṣa ad as-nec lahammiya, nna ixeṣṣa ad as-nec ccan axatar, ḥma-k a nzayd ɣer dat. Ur tenni tmazirt-nnex ad tzayd ɣer dat mec ur telli tussna, ur nenni ad nzayd ɣer dat mec ur diy-x llin lɛulama, ilin diy-x iḍbiben, ilin lmuhendisin, kull lmajal-nsen. Hat lɛilm, hat tussna, maci faqat xas tussna lɛilm ccerɛi, a ɣur-x ilin ṭṭelba, ilin ɣur-x lɛulama nna x-ittakan ddurus, nna x-ittakan lfatawa. Wad aya-d iẓil, lɛilm ccerɛi. Walakin hat illa lɛilm wayeḍ, nta ay d-iyan lɛilm lḥayat. Iḍbiben, hat lɛilm ay d-iya, da isqerrab i Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Lli x-inna Ṛebbi ɛezza wa jalla: إنما يخشى الله من عباده العلماء. Ay kull lɛulama, kull nna iqran, hat-in da itqerrab i Mulana subḥanahu wa taɛala. Kull nna iqran, hat-in da ittisin Mulana subḥanahu wa taɛala, da t-ittisin zu s lqraya nna iqra. Sawa iqra lɛulum ccerɛiya, da ittisin Mulana ɛezza wa jalla, da t-itteggʷed aktar, neɣ da iqra i lmasail n ddunit, la i ṭṭib, la i lhandasa, kull aya-d zi layat, zi lɛalamat nna da isbayan Mulana subḥanahu wa taɛala, nna da x-issisin zi Mulana subḥanahu wa taɛala, a nisin Ṛebbi nna x-ixelqen, a t-neggʷed aktar. S mi? S tussna. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Ad d-ɛaydex in ca Allah, walakin ad nraɛa ṛṛay, nraɛa ṛṛay n lmucahidin, nɛayd ad ncemmel awal-nnex in ca Allahu taɛala. طلب العلم iga فريضة على كل مسلم ومسلمة. Meɛna iga yiwet lḥaja أساسية. أهمية طلب العلم ɣ ammas n lmujtamaɛ. Lɛilm iga nnur, iga tifawt lli s ad, wanna ur dar tlli issudu ɣ tillas. Wanna ur dar illi lɛilm, wanna ur ifhimen, ur ra yissan ḥetta ma s a itɛbad ɣ gr-as d Ṛebbi tabaraka wa taɛala. بطبيعة الحال هي فريضة على كل مسلم، bac ad inemma ttaqafa-ns, ad yisin bezzaf leḥwayej, bac ad iḥareb lummiya, ad yisin mi xef itteddu i ddunya-nnes. طلب العلم، naɣ iweṣṣa الرسول صلى الله عليه وسلم، inna-ɣ matalan: طلب العلم zi من المهد إلى اللحد. Inna-c si lmasala, nna-c iḥubb Mulana lɛalim, wenna iddan ad iṭaleb lɛilm, da fessernt lmalayka la ajniḥat-nsent, ar ɣif-sent itteddu wa daɣ iṭṭalab lɛilm. Ad akk itɛaṣṣar acu-ad. Si lmaḥebba lɛilm, inna-c, wa daɣ nna iṭṭalab lɛilm, da teddunt lmalayka fessernt afriwen-nsent. Tanmirt cayyan i lmuwaṭinin nna d-isiwel, iwin-d yits iskin, yits lmeɛlumat, yits lafkar nna iheyyan, nna iẓil. Inna yuk diy-sen bi anna lɛilm, bi anna tussna lferḍ ay tya. Ṣaḥiḥ, ddin-nnex lislami iferḍ ɣif-nex a nɛellem, iferḍ ɣif-nex a netter tussna, a nqelleb xef lɛilm, a nqelleb xef tussna, ḥma-k a nisin i ddunit-nnex, nisin i tudert-nnex. Lɛilm, tussna, tifawt ay d-iya. Nnur lɛuqul-nnex ay d-iya. Ur nni lɛuqul-nnex ad zdiyen, ur nni a nisin tawada-nnex i ddunit-ad, mec ur ɣur-x illi lɛilm, mec ur ɣur-x telli tussna. Ur inni linsan ad yisin inyer-as d Mulana subḥanahu wa taɛala mec ur iqra. Ur inni linsan ad iḥtarem yuk ḍnin mec ur iqra. Ur inni linsan ad yisin ma ɣif-s illan inyer-as d Mulana d inyer-as d midden ḍnin, sawa'an iya araw-ns, sawa'an iya tameṭṭut-ns, sawa'an iya bba-s, sawa'an iya ǧar-ns, mec ur iqra. Ur inni linsan ad yisin lḥeqq nna ɣif-s illan zi ṭṭabiɛa, zi lbi'a, mec ur iqra. Walihada, tussna yan tifawt nna imeqqur ay tya, nta ay d-iyan nnur lɛuqul-nnex d nnur n wulawen-nnex, nta ay d-as-nseddi abrid nna iṭṭɛnan. Yiwi-d yan uryaz yan lmeɛluma muhimma jiddan, lli icebbeh, lli ica yan ttemtil, bi anna hat unna iddan i ubrid n tussna, unna itetter lɛilm, hat-in ammi idda ur iddi xef wacal, usint lmalayka. Hezzant lmalayka, cant-as yan ccan, yan tizi taxatart. Ṣaḥit-ns, laḥqac iɛayd ɣer yan lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama, yan lḥadit nna ihemman. Diy-s ittini Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة، وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يفعل. Yuzn-d Ṛebbi ɛezza wa jella lmalaykat-ns ad hezzant wad-nna iddan i ubrid n tussna, laḥqac idda g yan ubrid-nna iḥubba Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yan ubrid-nna a t-in-issawaḍen i lǧent. Abrid n tussna, abrid n lǧent ay d-iyya. Ha-t unna iddan i ubrid n lɛilm, ha-t-in idda ɣer lǧent, yumẓ abrid-nna iṭṭɛnan, idda ɣer lǧent n Mulana subḥanahu wa taɛala. وإن العالم, a winna inna Sidna Rasulullah, وإن العالم ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في الماء. Ha-t-in linsan-a da iddu i ubrid n tussna, da as-isteɣfar kull ayenna illan g igenwan, d unna illan g wacal, awd iselman jjaj n lebḥer, da tedɛun i linsan-aha, ar as-tettren ayenna iẓil ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala. وفضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. Linsan nna iqqiman iɣejdem dat lmuɛellim-ns ad iqra, ha-t-in ɣur-s yan lefḍel yuf yukḍnin nna iddan ar ittẓalla. Ṣaḥiḥ anna lɛibada zi tẓallit, zi ddikr, zi yiwet, ɣur-s yan lajr ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala. Walakin ifeḍḍel Mulana subḥanahu wa taɛala unna iddan ad iɛellem, unna iddan ad iqelleb xef tussna, ha-t-in iyya-t Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d am wayur. Iyya-t d am wayur jjaj n yitran. Ayur, ica-as Ṛebbi ɛezza wa jella yan usid nna yuyer itran. كذلك العالم. Kadalika unna ɣer tella tussna, kadalika unna ittakan tussna ar tt-isɛellam i midden ḍnin, da itegga am wayur i nnur, i tifawt nna as-ica Mulana subḥanahu wa taɛala. Assuter n tussna ur ɣur-s illi lḥedd. Ur ɣur-s illi lḥedd. Ur iyi ca n lḥact nna zi tyawant. Bnadem mec ičča cwi iqder ad iǧǧawn. Neɣ d teswid teqder ad tǧǧawn. Walakin ṭṭalab n lɛilm ur ɣur-s illi lḥedd. Ur da zzi-s ityawan linsan nna issen lḥaqiqa n tussna, bi annahu ixṣa ad tt-netter, a ɣif-s netqellab kull ass ad nɛellem, ad neddu ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala. Ad nɛayd, in ca Llahu taɛala, ad nraɛa iseqsiten n lmuwaṭinin, nɛayd-d ɣur-wen, in ca Llahu taɛala. Bɣiɣ ad as-iniɣ i warraw-inu ad ɣren lɛilm, ad mɛanden ddin-nsen, d-iǧǧa Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Llan midden ffɣen tamurt ɛla ḥasab lɛilm. Ig walu ɣur-wen leflus, masalan, s-ak-sɣan leknanc. Lmuhim, awd ttṛebya. Ikcem awd dinna lmajal n ttṛebya. Masalan, lab, walu ɣur-s mi s-ak-isɣa lektub. Muckila. Lɛilm iga kulci, iga muhim. Ixṣ-as ɣa ma sɣi-k aslaẓ, wala sɣi-t leḥwayeǧ, wa innama sɣa-t ma s-as-qqar-d lektub, dɣa inna n ttɛlim, iga muhim bzaf. Ar ittini Mulana subḥanahu wa taɛala: إنما يخشى الله من عباده العلماء. Inna-k ma id-itegged i Mulana, wid daɣ iktaccef lumuṛ, ssnen ayna ten-iqqen g laxira, xedmen ṭṭaɛat n Mulana g ddunit. Mamec ɣa nuɛa lmujtamaɛ lmadani x ḍarurat lɛilm? Ad sɣer lɛilm, ma inna Sidi Ṛebbi ixtar ṭalab lɛilm. على اللي كيبغي العلم والدين ديال الله تبارك وتعالى. Iga fariḍa ɛla lfard wa lmujtamaɛ mid uhu? Riɣ kan ddalil xef wid daɣen n lɛilm. Tanemmirt ca igan i lmuwaṭinin nna d-isiwlen, igan iseqsiten. Illa yan useqsi, walakin rix ad d-awix yan nnuqṭa muhimma jiddan. Tedda-d xef yiles n yan ccab, n yan uɛerrim. Inna-yax bi anna tella lmes'ala n lfaqr. Bimeɛna anna lfaqr ur da ittaǧǧa bnadem ad iqra, ad izayd, ad iɛellem. Lmes'ala-ya-ha, illa dik-s cwi n nniqac. Max? Laḥqac lmes'ala n tussna, lmes'ala n wul ayd tya. Mec rix ad qrax, ha-t-in ad qellebx, labedd ad afex ca n ubrid nna-s teqrax. Laḥqac Ṛebbi subḥanahu wa taɛala da yesɛawan i wenna iran ad iqra, i wenna itqellaben xef tussna. Lḥemdulillah, llant lwasa'il n leqraya dɣi wehnent. Ddula tessuhen ɣif-x leqrayat, yax lmadaris, yax ttanawiyat, yax ljamiɛat, da itqra linsan fabur. Akter min dalika, ddula da tessaɣ leknan, tseɣ lektub, tseɣ ddfater d sstiluwat i icirran, tɣ-asen awd iqraben, ḥma ka ad ddun ɣer lmedrasat. Akter min dalika, ddula da takka lmusaɛadat i wenna ad yiwin icirran-nsen ad qran, wa xaṣṣatan ayt berra. Wenna llanin berra, da sen-tɛawan ddula ḥma ka ad awin irwen-nsen ad qran. Kull aya da ax-isbayan bi anna lmes'ala n lfaqr ur ɣur-i illi ma s teqrax, ixṣṣa ad tt-nettu, laḥqac iya lɛudr-nna ur ittuqbil. Illa yan useqsi a ɣif-s nsawal, in ca Allah, inna dik-s bab-ns: ma yed da yettini Ṛebbi i unna da yessutur tussna? Ma yed da yettini Ṛebbi subḥanahu wa taɛala i linsan-aha? Da as-yettini bi anna ha-t-in rḍix xif-c. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala irḍa xef wenna itqellaben xef lɛilm, wenna itqellaben xef tussna. Laḥqac idda i ubrid n lǧent, iyya-t Ṛebbi subḥanahu wa taɛala d anafella. Yuzen-as-d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ma it-iḥeṭṭun i ssafar-ns ɣer lɛilm, i ssafar-ns ḥma ka ad iqelleb xef tussna, yuzen-as-d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala lmalaika. وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يفعل. Wenna itqellaben xef tussna, issufeɣ-t Ṛebbi subḥanahu wa taɛala zi winna mi isemma Ṛebbi ɛezza wa jella ddunya melɛuna. Ddunit, ilɛan-tt Mawlana subḥanahu wa taɛala, walakin ikkes zzis yit n medden ur kcimen nnadirat n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ur kcimen lɛiqabat n ddunit tamelɛunt. Lli yenna Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: الدنيا ملعونة، ملعون ما فيها إلا ذكر الله تعالى وعالما أو متعلما. Snat n leḥwayeǧ ay da yessufuɣen linsan ad ur ittili zeg widdax nna ittulɛen laḥqac tabɛen ddunit. Tamezwarut, dikr Allah subḥanahu wa taɛala. Ad d-ictiy Mawlana ɛezza wa jella ad ur t-ittu s tẓallit, s Remḍan, s lqiraat n Lqur'an, s ddikr, kull ayen ay ittaǧǧan ad d-ictiy Mawlana. Hat linsan da iteffeɣ lmenṭaqa-is n lxaṭer, ḥma ad yili lmenṭaqa n rriḍa. Tis snat, linsan nna itɛellamen, neɣd linsan nna itqellaben xef lɛilm, Ṛebbi subḥanahu wa taɛala da ɣifs itterḍu, da t-itekkes zi lmenṭaqa n ddunit tamelɛunt. أكثر من ذلك, lḥesd. Lḥesd isseḥrem-t Mawlana subḥanahu wa taɛala. Walakin i ṭṭalab lɛilm, annayx yuk ɣur-s lɛilm, ḥesdx-t, da ttinin lɛulama jaiz. Da aɣ-ittini Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: لا حسد إلا في اثنتين. Hat lḥasad ur iḥli, walakin ijewwez Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i snat n leḥwayeǧ. Matta nitenti: رجل آتاه الله مالا فسلطه على ملائكته في الحق أو على هلكته في الحق. رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق. Yuk ɣur-s leflus, ar ittṣeddaq, ar itegga lxir. Hat linsan-nna da ittuḥsad xef winna as-ica Mawlana subḥanahu wa taɛala. D wis sin: ورجل آتاه الله الحكمة فهو يقضي بها ويعلمها. D yuk ḍnin ica-as Mawlana subḥanahu wa taɛala lɛilm, ica-as lḥikma, ar is-itteqḍu inger midden, ar itɛellam midden s uyadha. Han Ṛebbi subḥanahu wa taɛala da as-ittakk aya lefḍel axatar. Ad nezri, in ca Llahu taɛala, ɣer las'ila n ccabakat ttawaṣul lijtimaɛi, ddan-d yan sin n iseqsiten ɣer-sen nrar, in ca Llah. Aseqsi amezwaru da aɣ-ittini: هل يمكن اعتبار الوسائط الاجتماعية من أسباب طلب العلم؟ Id neqder a nini bi anna ayad n ttawaṣul lijtimaɛi, ayad n tilifunat, d l'internet, lWhatsApp, lFacebook, إلى غير ذلك n lwasaiṭ lijtimaɛiya, is yant yan lḥaǧt nna ɣ issuhin ṭalab lɛilm? Ṣaḥiḥ, lwasaiṭ lijtimaɛiya yan ssabab zi lasbab nna ɣ issuhin a nqelleb xef tussna. Walakin ixeṣṣa a nentabeh, laḥqac lwasail-aha ha-t-in ɣur-sent snat n jjwayeh, ya imma ad ilint nefɛent, bac a tent-nessexdem s lḥaǧt nna illa rriḍa n Mawlana subḥanahu wa taɛala, ha-t-in dax tenfaɛent. Cḥal n yuk ay d iqran, illa lustad izgan wanṣa ḍnin ar deg-s iṭṭraɛa xas zi l'internet. Walakin lwasail-aha ixeṣṣa a neḥṭaṭ zzi-sent, laḥqac ur deg-sent illi kulci iṣḥa. Labudda a nɛayd ɣer lustad, labudda a nɛayd ɣer lctub nna iṣḥanin, ḥma kan a nqelleb xef tussna nna iṣḥan, nna ur ixḍin. Aseqsi wis sin, da is-ittini bab-ns: هل لطلب العلم سن محدد؟ Unna iran ad iqra, labudda ɣur-s yili yan ssinn muḥeddad? Labudda ad yili, matalan, imeẓẓi, ɛad a ɣa t-imken ad iqra, ɛad a ɣa t-imken ad iqelleb xef tussna? Da nettini i bu useqsi-aha, Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ur igi awd yan lɛumur, awd yan ssinn, awd yan lḥedd i ṭṭalab lɛilm. Am unna itqellaben xef lɛilm, sawa' imeẓẓi neɣd ixater, sawa' iyya ddakar neɣd iyya luntha, labudda ad iqelleb xef tussna, labudda ad itter tussna, ḥma kan ad izayd ɣer Mawlana subḥanahu wa taɛala. Ur ɣur-x illi i ddin-nnex wan ha imeẓẓi neɣd wan ixater, kull-nnex da netter tussna ɣer Mawlana subḥanahu wa taɛala. Ad xetmex s yan lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, dax itbayan bi anna lefḍel n unna itetter tussna waxxa imeqqur. Da is-ittini Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. Yan linsan nna itgall lmejhud ḥma kan ad iqra Lqur'an. Ar t-iteqra, ar itteɛtaɛ dis, ar is yufa dis cwiya n lmacqqa, ha-t-in ɣur-s yan lajr axatar, leqrayt n Lqur'an d lmacqqa nna yufa i leqrayt n Lqur'an. Tussna ya lḥaǧt taxatart nna imeqquren ɣer Mawlana subḥanahu wa taɛala. Lɛilm ɣur-s yan lefḍel ɣer Ṛebbi ɛezza wa jella. Ad xetmex s yan lmaqula مهمة جدا. Da is-ittini bab-ns: لباسك يرفعك قبل جلوسك، وحديثك neɣd علمك يرفعك بعد جلوسك. Linsan adday d-insa aɛban nna izeddiyen ur isiwil, da t-ttḥtaramn midden qbel ad iqqim. Walakin xas adday isiwel, da t-ttissnin midden ma ɣur-s illan. Is ɣur-s illa ca n lɛilm, mad ur ɣur-s illi. Da nttri Mawlana subḥanahu wa taɛala ad ax iy zi lɛulama, iy-ax zeg winna itqellabn xef tussna, iy-ax, in ca Llahu taɛala, unna iddan i ubrid n tussna. Niwḍ ɣer acemmel n lḥelqa-di, in ca Llah. Da wen-ttinix yan lmawɛid, in ca Llah, ɣer lmewḍuɛ ujdid. Ar dis da wen-ttinix aytma, uǧǧix-awen lman d lehna. Ar wen-ttinix: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.